Jetzt veur e Stökske Fähnerich Hannes, opgeschreve van Karl Bertrams op Beker Platt. Dat Platt, Berg un Beek, dat is praktisch gliek, dat is 't zelve. Fröher kós man noch in den einzelne Orte erkenne, wä woher kom. Ävver hützedaag is dat, jo, ich mein, he is natürlich der Ungerschied tösche Berg un Hee un dann de Selfkant, der Ungerschied is do, ävver tösche Berg un Beek is kene Ungerschied. Hannes wor met Liev un Seel Schütt in de Brudderschaft. För de Brudderschaft leet Hannes alles angere legge un stohn. Noh Ansicht von Hannes leep ohne em üvverhaup nix bei de Brudderschaft. Bei all de Leeve för de Brudderschaft wor 't Hannes bes hüüt nit gelöck, in dat Offizierskorps von de Brudderschaft to kumme. Hannes woss och nit, wodran dat log. 't Schlemmste för Hannes wor dat Rätsonere von Hannes sien Frau Trautje. Du, en Offizier in de Brudderschaft? Beld dich mal kän Schwakheite in. Die halle dich bloß för der Jeck, die denke bei de Brudderschaft, kuff der Jeck, dann fritt de jo. Ich weet nit, of dat hee och gesät wor. Jo, dann, okay. Die denke bei de, ach so, wat? Ma, wart mer ens af. Nächste Sünndag is Generalversammlung von de Schütte. Dann soll 't wall fluppe met de Offizier, sät Hannes för Trautje. Un 't hau geflupp. Hannes wurd zom Fähnerich befördert. He wor sillig. Fähnerich Hannes, dat hürt sich doch god aan. En de Fähnerich muss bei de Bronk un bei de Prozession met de Fahn vörop gahn. Un ene Säbel kreeg Hannes jetz un ene Hot met Fähre dran. Kinger, wat wor 't Leve schön. Op de Fähnerich muss Hannes ene utgevve. 't Bleef nit bei een Runde. Un so kom 't, dat Hannes wiet noh Middaglüe op heem antrock met düchtig Schlagsieg. Vör dat noh heem kumme, hau Hannes Schrupp. Denn Trautje hau em mit morjes al dat Desk kampeliert un de Waak angesät. Kumm bloß op der Tied ete. Lot mich hee kän dree Stund mit dat Ete op dich wade. Un besuup dich nit. Kumm hau Hannes de Kleng von de Kürkedür in de Hand, fing Trautje al an de majeere. Hüte deine Zunge, sät Hannes för Trautje. Vor dir steht ein Fähnerich der Bruderschaft. Dat is mich egal, sät Trautje. Domet du Bescheed witz. Dat Bock is römgedrage. Die Ete steiht hinge in der Heerd. Maak et dich mer werm. Trautje hau Mohrejubbel gekockt. Ich weet nit, of dat hee bekannt is, Mohrejubbel, Kartoffel mit Mohrrübe. Hannes bekiek sich dat Keetelke mit Mohrejubbel, ritt dat Kürkefenster op un schmiet dat Keetelke mit dem Mohrejubbel in ene Karrier ut dat Fenster in der Bong. Trautje kriggt de Bejoavung. Woröm schmitts de der Mohrejubbel in der Bong? Dodrop Hannes: Trautje, sag doch selvs, Mohrejubbel, is dat de Fresse för ene Offizier?